Lia doko Kumam Gallery, oyaro bedo cemo ka calaman. Yaro cemo go do be, yaro cemo go luongo AGM gi ara tuai. Cemo go do i paco gi ame igero. Idoko di tie cemo kede moto kan da do med lua, wot ka bera ciego. Ango amito kira lamo winyo but leadership me Kumam Gallery. Neno be, imiegu na, imio ango ewaka me bedo Kumam, kede ewaka, me kada oot i social media, aneno gi abeco ame itienu timo, ame nyuto be itienu telo Kumam. Group ni obedo group ame tie cato Kumam i Uganda kane, e tie cato Kumam i oko. Otie kede imiegu wa ame tie oko, do li ngeo nyo ame tie timere i lobo me Kumam. So bedo wun i wi yamo omio Kumam ame tie oko, keda tie kabedo acie acie, tie nyuto gi di tie kede ewaka be paco tie dongo. Paco ni tie dongo, because Papa Yoweri Museveni omio Kumam obedo tie. Eko omio Papa Otae da oko bedo tie. Na eko omio idwe Kumam da do tie timo jamini ame dongo Kumam. Ango kwac na tie be, kane na do lia miero ayami, do do bute tomie kanyo, wan ongeonu gi ame otimonu, miero tie ok dano moro yamo kop arai kane. Miero neno be, kado kop acie da do be tie, otimonu ber gino, wek onen be Kumam owudo dongo, wek kop acie acie bala amako esolo sine me wi yamo. Nyoro Papa uru tie bedo kede idwe mege, atin acel oko penyo be, Papa, do wan otie i wi yamo kuno, otie TikTok, otie nyo, ame Kumam Gallery da tie. Esolo sine me internet odoko tot, otim benyo? Do doko iwudo be iponga tot, esawa me gin wudo kede gimoro atitidi me idwoko i sao gi. Ido no, because tice do li ne wa, tice li, iwudo na Kumam Gallery, na aneno imiegu na gi, iwudo na aneno, you employ ne jo atot, adwong abere be itienu wuda creating job opportunities. Do kwac wa but Apuga ni nebo kwe esolo sine me bedo wi yamo, wek odwok piny, do rokwano kwac go, kwac go notieko tuno wi mesa mere, do wan miero dwok pwoc bute dwe tomie kanyo, wek onen be Kumam Gallery obenefit i yore acie acie, wek onen be odongo Kumam. Dongo Kumam lia bedo ngat acel kene kene, wan dedede miero oribonu cing wa, oneno be ocatonu leb Kumam, ocatonu etok me Kumam, kede odongonu Kumam i yore apat apat. Apwoyonu, Rubanga mi wu winyo, jo obino kan dede neno be kite ka idwogonu kede, Rubanga dwoki ber. Kumam nyae. Kumam nyae. Apwoyo Papa Dimazi, ngat adwong li romo kinya kine be weki, eromo bata kede pela. So, Papa Prime Minister, di ministers go bino kan, pi amo nyuto kede timo mo obino kede. Kumam Gallery tie udo gimoro ame ginyuto i TikTok. Awobi moro yala kana me go wera nyinge G Star. Ka aneno kede gino di udi tie yamo i TikTok, tie yamo kop amako obica di obica yam be li kede sente me nyo, me ot lako wer. Iya, tene ango do li angeo obino no da. Ka ango aneno kede kica ko awinyo kede wer mere. Aka mi do me Kumam gi pore ko.